E alura, só ché amò öna ólta, va domanda ol permèss per indà in de le òste cà. E domandàva scüse per la dimora de fà amò ü video. E dopo alura, quando só dré quase a furnì ol video, va dì perché gh'ó stantada ü pó per fàl. E öi dì alura che, come sto mis sa comemora, i 8, sa comemora ol dé de le dòne. Alura öi parlà ü pó sura le dòne, parlà anca ü bris sura a la quarèsima, che alura sóm dét del tép de la quarèsima. E alura, per dì che, dà i parabéns a töte le dòne che m'ascólta, e dì che me gh'ó ü orgulio e l'è öna grande ònra ès öna dòna, che Dio m'à mès in del mónd, che nóter sóm persune umane, töi co la sò funsiù, alura le dòne col sò podér de dà anca la lus ai sò fiöi. E me dighe che cada ü in del sò pòst, le persune umane i gh'à ol sò valur, e mia dì che, perché me só öna dòna, só püssé de ün òm, o ün òm l'è püssé de öna dòna. Che alura pènse che ocorarès gnanca ìga ol dé de la dòna, o ol dé de chèsto, o ol dé de chèl lé, né, perché per me ol dé de le dòne l'è töcc i dé, ma sa sa che dét in de la tragetòria, indré, alura gh'è stat fat i movimènt, e gh'à stat conquistà tante bèle ròbe, né, de le persune che i gh'à lutàt, né, che sa sa che i agn indré l'era öna gnoransa, na, se sa mia, l'educassiù che gh'era, dét in töta öna polìtica de töt chèl che gh'era de chèl tép, per considerà öna dòna meno do che ün òm, che fa gnanca ü bris de sentido, ma in final che sa sa che capita amò chèsto, in del tép d'incö, in tante bande, in tance pòst, in tante famìlie. E alura, ma me pènse che la nòsta luta l'è come persune umane, che i à ol có che 'l funsiona, sa pöl dì, bé, i luta per i diricc semper stèss, de tant öna dòna quant ün òm i gh'à la stèssa dignità. E alura tratàs con rispèt, e cada ü in del sò pòst, né, che Dio l'à mès in del mónd la dòna, co le sò caraterìstiche, co le sò, né, chèl che l'è pròpe de la dòna, e l'òm, coi sò caraterìstiche, che l'è pròpe de lü, né? E sto mis, alura, che sa comemora anca ol mis de San Giüsèp, ai 19, e me pènse che lü l'è stat ü modelo de òm, che l'è stat bu de rispetà, né, la Madòna, e 'l gh'à credìt in del progèt de Dio, né, e alura che 'l ma benedìs töi nóter, töte le nòste famìlie, töcc i nòs fiöi, per continuà co la famìlia, e nóter, i pupà, i mame, né, ch'i è i padrù de le famìlie, de ìga semper ol puls firme, de mantègn la famìlia ünida, de tègn i valur, i valur de erità, che sa è che i è dré a pèrdes tant, né, del tép de adès, sa parla semper del tép de adès, perché l'è ol nòst tép, né? Ma sa sa che i tép indré i era forse pègio de adès, né? Ma nóter parlóm del nòst tép, alura, perché turne indré la ünità, de capìs, né? Tègn vià i vise, de ìga semper na diresiù, né, na diresiù che la è del modelo de famiglia che l'era el Giusè, la Maria e el Signur, né? Alura isé fon ön mon bel, né? E de chel tép de Quaresima che som dré a viver anca, né? De circà semper fà, andà püsé dét en del nòs cör, fà un esam, né? Mia fà sól i esam che fon, forse tanti i a fà püsé arènt, né? Ma dighe, i esam na olta a l'ano, iséta, per vèd come che l'è la nòsta salute. E alura fà un esam spiritual, per vèd andóe som püsé sbagliàcc, de intènd che bisògn che a olte turnom andré, né, baciom zó el có e recugnòsom andóe som sbagliàcc, né, mia bacià zó el có de restà trist, né, ma de aseità a olte che som sbagliàcc en tante bande. E alura, perché se la umanità la recugnòs che l'è sbagliada, e alura la gh'à chela umiltà de recugnòs, alura la sa curigi, forse la La va che la 'mpara, né, coi sò sbaglio, e la teca de növ, né, ma se continua, né, perché se ascolta tant, anca in scöla, in impiego, e proprio dét de le famiglie, che tanti i völ mia sbassà sö el có, perché lur i dis che i è semper giöst, né? Ma nóter som persune, e persune i sbaglia, né? Töcc i sbaglio. E alura de domandàghe a San Giusep, né? La Sagrada Famiglia, che la m'aiüte a recugnòs i nòste sbaglio e tecà de növ, né? Per fà en fò un mon mèi. Perché a olte pensom che nóter catòlech, alura vèo a la cesa töcc i duminiche, fò i Via Cruce, dise sö el rosare töcc i dé, vó a la mèsa, e fò töcc chèi mestér che i dis là. Ma a olte fò töcc chèi mestér lé, ma fò mia l'esam del bù, né, de recugnòs andóe só sbagliàt, né, continue la ita a troà che me son del giöst, perché sul andó en chèi pòscc e fò isé. L'è mia perché l'è mia de 'ndà. Bisògn che mantègnom la nòsta scöla spiritual, né, che l'om 'mparàt, che l'è lé 'ndóe troom tante olte el maià che ma sustenta de la nòsta spiritualità, perché alura dét de le nòste orège e dét paròle bune, e dét conséglio che ma aiüta a caminà un pò püsé drit, né? Che a olte pròpe gnanca se circom chèle ròbe lé, a olte son fò di trilio, e alura imaginàs, se circom mia nigót per, come nóter che töcc i gh'óm bisògn maià, bisògn bìf, anca la nòsta spiritualità la gh'à de bisògn de maià e de bìf, alura ma tóca alimentàs de chèle ròbe che i è del camino del bene, per tègn dét de la strada giösta. E alura fóm na bèla Pasqua, né? Alura pödóm maià el cunècc de cicolata e fà na bèla fèsta, perché alura se dopèrom la strada giösta e recugnòsom anca che quant som sbagliàcc, dopèrom el perdù, né? Che saèt anca tante olte che per la mancansa del perdù, alura i fa tante disgrasie, a olte tanti inocèncc i paga per cönt de chèl, né? A olte de mia sbassà sö el có, de recugnòs che som sbagliàcc e tecà de növ. E dì che iséta fóm na bèla Pasqua, e continuom la nòsta ita, né? Dì anca che, alura, per fà un schers, né, mia parlà sul serio, né? Alura, chèl tép de incö, alura nisü pö i ga pias mia tant di schers, a volte perché un debòsc, a volte anca na sculmagna se pöl mia pö doperàla, perché alura gh'è un óter nòm chi dopera del tép de incö, che nóter ga dàom mia tanta bòla, e fà un schers e ridì e pasà fò, né. E dì che gh'ó stantat, chèi che m'à domandàt: "Che manéra te gh'è mia pö fat i video, che nóter gh'à sgóla de scoltàt, de parlà in bergamasch, che alura se smentèghen mia." Dì che alura me, tanti che gh'ó troàt anca iséta, o èrghe chi me manda un mensage, alura me gh'ó dit, fat schers, che dóm dì che nóter done, alura gh'óm alcansàt tanti bèi drécc, né? Perché gh'ó dit: gh'ó stantat, perché gh'ó fà finta che gh'ó nassìt na pupina, e alura só stada a cà 6 mis, e alura gh'ére fèrie venside, e alura gh'ó tiràt ü mis, dapò che n'à vensìt amò öna, e alura i è stai bèla 8 mis, e alura gh'ó fà finta che sére na funzionaria pùblica, alura cada 5 agn gh'è na licensa de 3 mis, alura ghe n'ére öna vensida, l'à vensìt amò öna, e alura i è stacc amò 6 mis, e alura iséta gh'ére inquai ure amò che gh'ére ol drit de ciucià la pupina, alura iséta s'è stat a fà un bèl tép, né. L'è mia stat tant isé, ma alura sul per dì che gh'è anca bèle robe, né, che le done i ga conquistàt anca tanti drécc, che i ga fà bé, ma ol drit püsé bèl, me dighe, che l'è ol respèt. Una persona umana con l'ótra, tant per la dona quant per l'òm. E alura, era chèsto che me ürìe dì. Va ringrasie amò öna ólta tant töcc chèi che m'ascolta, chèi che m'à scrit, chèi che me parla, e che i me dà curagio per me parlà amò un pó in bergamasch. E alura, fin a la pròssima, se Dio 'l völ, e grasie.